Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa u sabi, da a dei ya, a yuu ya, da i programa e waka kon miti yu, di u e kai Wiki. A sama di tyai en kon miti yu na Robbie Dadu Amain. U e sende wan odi gi ala den kondee masaa fu wi, anga ala den kabiten, den basiya, anga den foluku, te u taki kondee masaa, den gaaman, fu ala den liba liba. Sowel den Ingii baala fu wi anga den Ingii sisa fu wi tu, odi. Ala den sama di lasi wan sama fu den, u e kee pina anga den. A ná o kaba, a ná o kaba noiti tu. Solanga goontapu de, solanga libisama de, noiti a sa kaba. Den sama di siki, di de anga suwa buulu, u e begi Gadu anga ala den bun yeepi, fi i sa opo kon taampu a i futu tapu baka, bika u abi i fanowdu. A so u e sende odi gi u tu, gi ala den sama di aliki a doose, Ameekan, Holland, ala peesi, self Afrika, tra dei wan sama app mi. Odi, odi, odi. Arkiman, mi akisi u taki u mu abonneer, u kan abonneer tapu a programa ya. Want son leisi mi e sende, ma kande mi feegete. Ma te i abonneer, da i sa fende en ala wiki, solanga a kon, da i e fende en. Arkiman, san wi o du tide? San di wi o du, u o go aliki wan poku sokolo, da u o kon a i baka. Ah, you sabi your history. No, you no sabi. Mi sidon a mi dinki fa blaka e kii demseefi. Mi no dinki taki dem sabi den be history. Fa den wetiman be kii wi a ten fu slavery. Bron maliki na wi baka, isri keti na wi neki. Den verkracht den sisa fu wi, leti a wi fesi. Boi, te yu denki den sani de, yu e wani tyepi wataa e lon a yu ai. Fu te na doti, tide u e daai baka, u e kii wiseefi, dati wani taki yu no sabi yu history. Kon makandaa, meke wi solobi fu real. Gi den boi anga den meisje wan bun voorbeeld. Mi e taki nanga den, Ingi nanga den nenge wan famii. Yu mama na mi mama. Yes, na gi ala den mama. Yu papa na mi papa. Yes, na gi ala den papa. Yes. Sabi yu history, blakaman nanga Ingi, pikin fu Israel. Sabi yu history, blakaman nanga Ingi, pikin fu Israel. Membre sama di be de fosi sisa fu Israel. Foluku fu Gadu, da i yu libi á fika sondu. Dubun, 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 da yu sa kisi folusu, o Jerusalem. Sabi yu history, blakaman nanga Ingi, pikin fu Israel. Mi sidon a mi dinki fa blaka e kii demseefi. Mi no dinki taki dem sabi den be history. Fa den wetiman be kii wi a ten fu slavery. Bron maliki na wi baka, isri keti na wi neki. Den verkracht den sisa fu wi, leti a wi fesi. Boi, te yu denki den sani de, yu e wani tyepi wataa e lon a yu ai. Fu te na doti, tide u e daai baka, u e kii wiseefi, dati wani taki yu no sabi yu history. Kon makandaa, meke wi solobi fu real. Gi den boi anga den meisje wan bun voorbeeld. Shalom. Zion. Alikiman. 1 juli 1863, 1 juli 2026. Na omen yali kaba. 163, 163 yali di u fii. U fii fu den sama di be go teke na Afiikan tyai kon ya fu kon wooko. I go a liba, i go a goon, i famii, i mma, i dda e luku i te woo, ofu i e luku i dda, ofu i e luku i mma te woo. A nái kon, den kisi en, tyai gi bakaa, poti a ini depot, wakiti fu omen sama fosi den tyai den gwe. A so den tyai u komoto na Afiikan kondee. Baakaman seli, suku baakaman seli gi wetiman. A so a de. Te u be miti de, u komoto na ala peesi fu Afrika, kande i tan ape omen sigisi mun fosi den o lai yu a boto fu tyai gwe, bika a boto be mu fuu. A ini ape, ná ala sama be e verstaan wan taal. Omen taal u e taki, u ontwikkel wan taal de, anga en u e taki a ini a boto, on langa a reis de be o duur, fu na wan mun, fu na dii mun, na so. Den be poti u a ini elen enke bali. Na ze ná be i geebi, na ze ná be i dataa. Te i siki, den puu i towe a liba, i dede, den puu i towe a liba. A ini a sipi de, i be e luku anga i eigi ain, fa den e pina i sisa, fa den e pina i baala, fa den e pina i mma. Fa den e verkracht i mma, of fa den e verkracht i uman, of i pikin. A ini i ain i be e luku. Mentaal, yeye fasi, den booko wi. Den booko wi tyai doti, a nyanyan no be bun. Omen mun i de a ze, ye kon fu te i doo. Alikiman, a fosi, 1650, saafu kon a Saanan volgens buku di den poti. A gaan groep kon ini 1667. I kon ya, den poti ya, i de ya. Alikiman, a nyanyan no be bun. Na langa wipi, i be siki, ya siki, i mu go katibo. Wantu baala anga sisa opo, den di á man teke en moo. I mu bereken taki di u kon, fotonengee anga busikondee á be de, na a wan boto u waka kon ya. Kande yu famii tyai baala, sisa, na a wan boto u waka kon ya. U á be abi nengee, businengee anga fotonengee. Alikiman, wantu sama á poi tei en moo. Baka 20 yali di den doo ya, den bigin wooko, den taki nono, a sitaafu ya u á man teke en. Wantu vlucht gwe a busi, baka 20 yali di den kon. Alikiman, na a pisi ya i mu sidon da i denki. Den di fika a baka, u á mu kosi den. Bika den di fika a baka, kande a ná abi ati. Kande a i sisa fika a baka, i pikin fika a baka, i baala fika a baka. Daarom meke soms, te ye luku taawan di fika a baka, u e kai den foto sama, yu anga en gei. Na a wan lutu, kande na a wan mma, kande na a wan voorvader u be abi. Daarom meke tide ai hati taki u mu e paati useefi. Alikiman, da i mu luku da i taki, da wantu sama mu luku da den taki den o gwe. Wo vlucht, tamaa sonten baa lowe, tamaa sonten u kaan. Son leisi na neti den be e lowe. Ye lowe go pe ya sabi pe i kon. Alikiman, i mu denki na a kondee ya i meke. Den teke i tyai kon poti ya, da yo gwe a busi pe ye go, ma ya sabi pe ye go. Alikiman, u tapu ain pii even, da u bigin denki a pisi ya, u tapu ain. U bigin denki anga mi. Na foto ya den e sende i fu go a binnenland go wooko. Pe wataa, faya de, pe i sabi taki sama de, da yu e weiger taki yu á o go. Bika a luxe á de, yu e feele. Alikiman, da de san den gaansama fu wi mu taki. Gaan maipulima, gaan sineki, gaan mboma, gaan sowtu sineki, maka sineki, a luku da. Na buba den be, peesi á be de fu den nyan. Sani á be de fu den nyan, peesi á be de fu den siibi. I fende wan pikin mofu wataa, Mama Pansa poti alisi a ini en uwii, a so u gwe. Waka fi a manpaana, u lon. Alikiman, da i mu denki taki a lon fu den sama ya, pe den de nownow, na yali, sei kande sofu 70 yali di den waka, fu boro, pasa gwe. Bika den á be man gwe faawe, den be mu de koosube fu daai kon baka, fu kon feti, fu suku nyanyan, fu disi, fu tyai sama gwe anga den. Sama ya ati be deki go, sama ati á be deki go. Somen wan fu wi, pe u de nownow, na den gaansama geebi fu u tapu, na ape u de, na ape u e waka, den buulu lon. Alikiman, da te i sidon, da i denki den gwe. Somen wan fu den á doo pe den be wani doo. Den á doo pe den be wani doo, den boro, taawan waka, boro, te den kon kai a wan peesi den e kai Mama Ndyuka, a wan kiiki. 40 yali den tan de. Bika liba, den be sabi taki liba de, den kon, Ndyuka liba be de, ma den be e feele taki den ná o go na a liba, den bakaa o kon de, den de a ini a kiiki. Na ape den de, na Mamandyuka, ne den meke vrede anga den bakaa. Arkiman, 10 oktober 1760. Ma ná ala grupu be meke, na Okanisi meke. Den Saamaka baala fu u meke a ini 62. Dus a feti be e feti ete. Bika ná ala nasi be meke. A Ndyuka nasi, a Okanisi. Den meke fii anga den bakaa. Arkiman, baka di den meke fii, ne den komoto, den taki o, eeye, ne den go a Kiyoo kondee. Kiyoo kondee no be de wan bigi rol a ini a saafu ten. Di den fii, di den kon a liba, a fosi kondee di den kon meke, na Kiyoo kondee den kon tan. En bika efu i mu abi wan kondee, da i mu abi Faakatiki, Yooka Faakatiki, i mu abi kee osu. Pe te sama dede, pe u e poti en. Ndyuka ya, foto ya u e kai en mortuarium. Ma ape ná abi eisi, u e kai en kee osu. Dus efu i mu fii iseefi enke kondee, da i mu abi kee osu anga Faakatiki. A fosi kondee di den poti wan Faakatiki, na Kiyoo kondee di den komoto a ini Mamandyuka. Daarom meke Mamandyuka e pee wan bigi rol a ini a saafu ten fu Okanisi. Den go a Mamandyuka. Den 12 lo beli a Faakatiki. Nownow a lo kon de 14, ma anga 12 den be bigin. Arkiman, a Faakatiki de ná fu taa sama. Na fu den Okanisi. Okanisi nengee. Den abi a Faakatiki, den a fosi Faakatiki di beli. Baka dati, den sama komoto, den go meke den kondee, taa kondee, den go tan, den taa kondee de, Poolokaba, i sabi, sowan sani, na dape den komoto go meke en. Wantu sama komoto de, baka dati a vrede, den abaa go tan Saakiiki, koti kampu a toon kondee. Dus den Ndyuka nengee anga den Saakiiki na a seefi tu. Na ape den Kotika sama komoto. Di den vlucht, sama á vlucht go a Kotika. Sama á vlucht go a Kotika, na Ndyuka den lon gwe. Ne den komoto kon a Kotika. Arkiman, sidon na i denki a sani ya. Arkiman, wi enke busikondee, 1863 ná fu wi. Te mi e taki ná fu wi, u be fii kaba. Arkiman, 1760 kon miti 1863, na 103 yali. Te i teli a yali di u fii, 1760 kon miti 2026, da na 266 yali. 266 yali di u fii. Di busikondee satu wi Okanisi fii. Den baala fu u di fika a foto ya, na 1863, kon miti 2026, na 163 jaar. Arkiman, ma dati nen, busikondee feti 90 yali. Fosi u fii, 90 yali. Pina, banowtu, fonfon, dede. Bika a á be e go makkelijk. Arkiman, a á be e go makkelijk. Ne taawan be abi goni, den bakaa e waka, yu a liba, a sani e kon suku u. U á be abi losutu. 90 yali langa di u feti. Te den á man moo, den gi u fii. Den gi u fii. 10 oktober 1760, a fii teken. U fii. Arkiman, ma a feti be e go doo. John Gabriel Stepman, na wan man di den fende kon fu feti. Want a ini 1760, a Okanisi sowtu fii, ma den taawan be e go doo ete. Vooral den Boninenge. Stepman kon ya in 1772, a tan te anga 1777, a kon miti wan moi uman ya, Johanna. A de anga en, den meke wan pikin, Johnny Stepman. A pikin de later kon dede. Stepman, di ai gwe, a be wani tyai a moi uman misi ya gwe, Johanna, ma a be leki. Ma a man dati, taki te den be e feti, a á si en ete. Den man be e feti a ini groep, guerrillastrijder. Da te i go a den, da i á e si den moo, te i mu si den moo, na taa sani yu e si. Ná mi taki o, na a weti, ma u go leisi a buku fu Step. En a taki den man be wreed. Den bakaa be wreed anga den Okanisi nenge, den di be fika e feti. San den be e du anga den. A be wreed. U go suku a buku fu Stedman. Feifi yali feti anga businenge, den Maron. U go luku a buku. John Gabriel Stedman. Arkiman, da tide, da u mu sidon, da u denki. Da u mu akisi useefi, omdat son leisi u á sabi a waarde di den gaansama fu u feti gi u. U á sabi a waarde. Arkiman, u no sabi a waarde. Den taawan kon di den fii kaba, busikondee fii, te mi e taki busi, baaka buba, ne den go teke den taawan, dus, wi tyai kon a ini a kondee ya, den na contractarbeiders, den be e kisi moni. Dus u anga den, a feti fu den, u anga den ná wan, u buulu lon. Te yu e yee Paramaribo á be bigi. Kwata pasi ya, na dape den be e go sutu kwata. Ape be busi, ma na toch den sama be mu lon gwe. Den taawan kon enke contractarbeiders. Mi gaansama de a ini mboma bee, de a ini takuu sani bee. Bika ná ala den libi, ná ala den doo pe den go. Wanlo lasi libi. En a koni di den be abi, fa den be abaa a liba sondee boto? Fa den be e waka a neti sondee lampu, bika yu á be e leti faya? Loweman baana, den paandi a baana tide, a goo, den nyanmi. A lon, lon, lon den be de, a lon tapu den be de, a lon tapu den be meke pikin, a lon tapu den be du sani. A lon, lon, lon den be de, a lon tapu den be nyan. Tide u e lon ete. U e lon ete, ma te i luku sama u e lon gi, na useefi. Na u eigi baaka buba u e lon gi, na u eigi satu wi Okanisi u e lon gi. U fii, ma u mu akisi useefi efu werkelijk u fii. En te sama e fon yu, fa i de ya, a betee sama wipi yu, da sama vernietig i mentaal. Bika te den fon yu, yu o go wasi, da i deesi. Ma mentaal yu á man deesi. En a mentaal di den fika gi wi a saafu ten. Da yu o taki nengee lesi, ma fu mi wooko taanga omen yali. Ne i kon enke contractarbeiders, ne mi wooko te mi weli. Te mi fii mi á wani si plantage moo, mi wani pen, mi wani go wooko a kantoo. Da yu o taki nengee na kantoo wooko ne be e suku a fosi te, seli goon. En mi wooko omen yali kaba, mi á wani si goon moo. Dati wani taki i meke mi kisi wan trauma fu goon. I meke mi kisi wan trauma fu wooko a paandasi. Mi abi wan trauma. Ma tide na a dei, u mu sidon taki wi di e wei yasi ya. Wi di e nyan tide ya. Wi di e wooko moni na busi na pe. Miliyon, miliyon. Na den gaansama fu wi lon, ne den gi u a busi. Na den gaansama fu wi buulu lon. Ala wi. Saamaka, Okanisi, Kwinti, Matawai. Da yu e taki pe a taal kon. A taal ontstaan bijvoorbeeld ala plantage, Ingiisiman plantage, den sama den di kon be mu taki a Ingiisi. A Saamaka, di taal di yu e si ya, den Brazilianen di kon, Portugees anga den Dyu, den be mu taki, daarom meke u e taki ala taal. A abi pe sowtu plantage i be de, want di u komoto na Afrika u be kon anga wan mix taal kaba, bika u be mu fusutan useefi, di u be de sama a ini a sipi. Ma di u kon ya u be mu abi fu veranderen a taal na plantage di yu e tan. En te i vlucht gwe, a groep di vlucht gwe, i sabi taki te u e fusutan useefi da u e tan a ini a groep e taki a taal. Ne i si den, a so den taal kon de. I si, Saamaka abi furu Portugees a ini. Den tongo di u abi ya, u kan si yee nefi, den sani de na Ingiisi tongo. A so a de. Ma na dati neen. Ala wi buulu lon. En te i e nyan nyanyan, nownow fa u e nyan. Na a buulu fu mi di gaansama lon. Meke yu abi en bun, na a seefi sani de yu e kon teke e pina mi. Bika mi ná abi san yu abi. Ma sabi taki mi gaansama buulu be lon tu. Sabi taki den be wipi mi dda ede a udu tu, mi pikin ede a udu tu. Bika somen sama, a uman sama vlucht gwe anga den pikin. Di yu á wani a fadon a ini den wetiman ana, i wipi a pikin fi i kii. Ná i wani kii en, ma i sabi taki di a o fadon a ini wetiman ana, a fasi fa den o kii en, a á bun. Den wipi a tiki, a udu bon kii. Somen wan fu wi gaansama, beina den kisi en. Di a sabi taki di den o kisi en, den o du ana ofu san. Bika Stedman sikiifi a ini a buku fa a be wreed, a kii enseefi. Omen geebi. Den peesi pe u e wooko udu, efu na gowtu, a dape u gaansama geebi de. Na dape den geebi de. A doti fu u di den e bunduka a osu, di den kon buku towe te i bow wan pikin osu te anga go fi i a busi, Na ape i gaansama buulu de, na ape i gaansama geebi de. Ma fu u enke syatu wi Okanisi, fa u e libi anga useefi? Fa u e libi? Da te i luku tide da yu e akisi iseefi taki fu na busikondee u libi de a doo. Na Facebook ne en na u gaaman, na Facebook ne en na u kabiten, na Facebook ne en na u basiya. Manii á de moo, libi á de moo. Manii á de moo, libi á de moo. Gaansama be e bali pikinengee, da a be kaba. Nownow te i bali wan pikinengee, da a mma, alwasi a mma o, da a wei wan tyobo pangi kon bali i. Pe fa a opo, da a taampu anga i fu seeka a pikin. Taki ei, mevrouw o, meneer o, meke u wooko taampu. Da u sani, mu luku fa u libi de nownow. Kwaliteit. U abi kwantiteit, ma ná kwaliteit. U e meke. Busikondee kama, wo teke over, ma fa wo teke over? Wo teke over, ma na sama o gi u fu u nyan? Na sama o gi u fu u nyan? Bika u á e denki tamaa. Efu wan yu e du wan wooko, a ná o kon a yu bika yu o gudu. Efu yu e ondersteuning, a ná o kon a yu bika yu o abi en bun. Na a taawan mu abi en bun. Te i lasi a ya bun, den o lafu i. Te yu e meke moiti baka, den o puu i futu a goontapu ya. Busikondee wisi nái kisi taa sama. Busikondee mi sete meke pikadu nái kisi taa sama. Busikondee sende gadu nái kisi taa sama. Na Ndyuka nengee enke iseefi ai kisi. Haiti nái kii taa sama. Yu e yee Haiti, efu den Haiti be gevaarlijk so, saide den no man bow den kondee? Saide na Saanan ya den mu komoto na Haiti fu e kon kii sama ya? Saide den no man bow den kondee fu den, di den sani di geweldig so? Efu i sabi kii sama, dati wani taki i sabi du taa sani. Saide i nái kii den Faansiman di teke a kondee fi i, des onafhankelijkheid, i mu e pai omen miliyun te enke tide, kande i e pai ete. Saide i e feti den teke den? Ma na baaka buba mu pai. Na baaka buba mu, ede mu pai. Altijd na u buulu mu lon. Na Abaisa, na Disi, na Moiwana, na Pokigron, na Umpe, na u buulu mu lon. U buulu mu lon gi taawan fu nyan. U buulu mu lon fu u eigi nyan. Dati a no problema. Te u eigi buulu lon fu u eigi nyan, da te wan nyan e nyan, da meke ala u nyan en. Bika ala u buulu lon. Ala u lasi. Tide na a dei, enke omen dei, omen yali, u teiken fii. Den gaansama fu u be e lon. Den e lon a nyan tapu. Den e nyan a diingi tapu, den á na a losutu. Na lon den be mu lon. Den lon go kibii wi. Bika fu den wawan den á be abi fu lon. Den fu den wawan den á be abi fu lon, bika den be taanga nofo fu teke a wipi. Den be taanga nofo fu teke a sitaafu. Den be taanga nofo fu teke a katibo. Ma sidon da i denki. Yu opo wan dei den tyai i kon ya baka 20 yali fu di i kon ya. Yu á sabi a busi. Yu á sabi pe yu e go, ma i mu lon. I mu lon fi i pikin be abi en bun. I mu lon fi i baka pikin be abi en bun. I lon. Den lon gwe, den tyai u gwe. Den go kibii u ede, u abi a busi, u abi a liba. U daai kon a foto baka, a voordeel di u abi, u e taki Hollands, u e taki ala sowtu taal, u kon leli, tide na a dei luku pe te u de. Luku pe te u de, ma den sani di tyai u lon á bun moo. Den gaansama fu u, nownow somen wan fu den e daai a ini den geebi bika den á bun moo. Den na zondaar. I si, den na zondaar. Sani fu den, yu e sipiti tapu den geebi tapu, yu e sipiti tapu den sani di den be abi, yu e sipiti tapu den sani di tyai u lon. Sama be denki taki sama be man fee? Busikondee be fee? Sama be denki taki stepman taki te ai go, da ai si sama, te ai go da a á si den moo? Da na taa sani ai si, a wetiman, ná mi. Da a toow ai, mi si en anga mi ain, paandi a baana. Tide den koti en nyan. Te taa sama e du en, da na wonder. Te i leisi en a ini buku, da na wonder, ma te wi baaka buba du en, da na wisi. Ma te i leisi en, na wonder. Nownow ne wan busikondee sama, den waka a liba tapu fa den be abaa, na wonder. Ma di fu den, di yu e leisi a ini taa buku, dati na wonder, ma di den be abaa liba anga futu, na wisi. Di den be e luku mi luku, den poti wan weti peeti, den teke a uwii, den poti a ini sama tifi, a hali a tifi puu, na wisi. Ma te i go a data, te a hali a tifi fi i booko, da na wonder. Ma di fu mi na, te mi teke wan kaabasi, na wisi. Ma te a taa sama beli en faaka, da na so, a so den de baa, na den geloof. Ma di fu mi, te i si mi anga mi kaabasi, na wisi mi e wisi. U lasi. U lasi. Tide na a dei, luku san den du anga den boi a Holland. Te wetiman pee, baakaman pee, te den wini, da na haleluya. Te wan sani pasa na nengee, na disi na dati. Ma fu mi be e pee bal, da mi be sabi taki noiti moo mi wei a trui de. Ma gaansama taki, papa Felu Kamisa taki, en mi be sa boo. En mi be sa boo. Mi be o boo meke wan winti wai, taki ala den boi fu Holland de fusutan kii fu den, da e kon a den kondee baka fu kon pee. Arkiman, da wi enke tide, da ala den sani di u be abi, u towe den. U ái go a sikin busi moo, u ái go a munoosu moo. U e meke u ái wasi faya wataa moo, u ái diingi bita moo. Bee yu o go, u ái tei bee moo. Na afokodrei. U ái sidon a teke a waan moo. A ná a toobi, na afokodrei. Na bonu. I misandi ma, na yu anga i ma ná a wan, bika yu anga en nái go na a wan keliki, na sondar. A taa sama de, alwasi na a seefi sani, dudu sani, ala sitaati, ala disi, du fi en keliki moo bun, du fi i moo bun. Puu moni a sama ana. Lei gaan bigi wagi. Lei Ford anga den sani dati. Taawan e waka anga futu, na Gadu seigi. Ma den taawan, den wei, mi taigi taki mi go a omen kondee. Frankrijk, Duitsland, mi go te a India go studeri. A professor di e gi les na Oxford Universiteit. A de anga en, a kuli, a de anga en lebi tetei ne en ana. Te i wei wan tetei a i ana, da i sa du tapu en, bika sama á mu si, na wisi i e wisi. Te mi de anga mi kaabasi a mofu se, ai towe wataa, o go luku, iseefi o bali, na a nengee de seefi o bali taki mi e wisi, unku de, ai wisi. Tide na a dei, u á sabi taki den deesi fu wi, den wetiman e teke en, da den e sende den fu a gif fu den kon kii u. Bika den seefi, hii homeopathisch, a so den e bali, natuurproducten den e gebruik. Ma te den meke a deesi, da den sende en go na Afiika go tesi a nengee. Bika a nengee bun fu dede. Ma useefi nái si. U nái yeepi useefi, u nái ondersteun useefi. Bika a nengee o kon gudu. A somoko patu, mi e taki en namo. A ampuku patu, a pangi fu a dede di de a Jerusalem Bazaar. A ampuku patu di de a Mahabir. Na dape i mu go bai a fanowdu sani fi i di i e du. Da te i e go du du fi yu, da i e poti a ini, te fu na a paapi i o tyai, i e poti a ini baaka saka, da i e taki i e go du leilei. Leilei ná o yeepi, ma te a taawan e du fi en, da mi di musu den, da mi e komoto a sitaati soli. Da ala uku tapu uku, da a man de ape anga bakisi, den Hindustan, da den e meke den deesi. A sitaati. Den ná a toobi anga yu. Ma te a Ndyuka nengee poti du fi en, da u taki a wisi, a wisi, a poti bakisi gi yooka. A poti dati gi disi. Bika u towe du fu u. U lasi useefi. En te i lasi iseefi, a de a ini a Beibel seefi taki, ik, yu dignity, waardigheid. Te i lasi en, da rest fi yu á de moo, dan ben je geen mens meer. Da i e waka, ma yu á na libi. Somen fu u e waka, ma u á de libisama moo. U e nyan, u e diingi, ma u, a fu u á leuk. A sani di be mu holi u, a komoto, a á de moo. Tide na a dei. San wi, dadelijk na 10 oktober, u o vier 1760. 266 yali di u fii. Wipi fii. Ma u fii yeye fasi. U fii yeye fasi, u fii geestelijk. U fii taki u fii. Efu u fii taki u fii, da u sidon. Ma fu u fii taki u á fii, u opo e sekeseke. Is 5 voor 12. 12 yuu á mu naki u a sitaati. Bika fu a naki u a sitaati, na magic time. Robbie Amain anga en programa Wiki. Gadu gi u en, taa wiki. U de a i baka. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewroko na neti. Wiki.